Авай, авай! Ийе, оглум, ийе. Мен эштерим-биле даштыгаар ойнап кааш кээйн шүве, авай? Элек, оглум, элек, элек. Сенден мен чаңгыс айтырыг салыптайн. Сен ол эштериң-биле чүү деп солун оюннар ойнаар сен, оглум? Меңээ чугаалап берем, оглум. Мен эштерим-биле шпионнажып ойнаар мен. Дыка солун-на, авай, ол оюн. Оон чаштынып ойнаар бис. Оо, база солун-на-дыр, оглум. А сен бистиң өгбелеривистиң шаанда кандыг оюннар ойнап чораанын билип алыксаар сен бе, оглум? Ийе, авай, ийе. Сен бичии тургаш, база ойнап турган сен бе, авай? Ийе, оглум. Тыва чонувустуң дыка солун оюннары бар-дыр ийин, оглум. Оо, чугаалап берем, авай, сонуургап дыңнап көөйн. Ийе. Согур-аза, аскак-кадай, ала-кадай база чыдыг-кодан, чинчи чажырары база матпаадыр дээш, оон-даа хөй өске оюннар бар-дыр ийин, оглум. Согур-азаны Шагаада ойнап турган бис, авай, школага эштерим-биле. Дыка солун, ол согур-аза бисти тудуп чиир дээрге, бис шупту дезип турган болгай бис, авай. Дыка солун чорду. Бисти ол даңзазы-биле-даа, хомузу-биле-даа көгүткеш, чадап каан чүве ийин. Харын-даа ооң көгүдүүнге алыспаан-дыр силер, оглум. Ала-кадай биле чыдыг-кодан деп оюннарны ийи кижи ойнаар-дыр ийин, оглум. Бирээзи ийи холунуң он салааларын чадыр хевирлиг кылдыр тудуп аарга, ийигизи ол чадырның кезектерин айтырып тургаштың, айтырыгларын салыр. А бирги ойнакчы чадырын тутпушаан, ол айтырыгның шуптузун харыылаар-дыр ийин, оглум, дыка солун. Холдарын, адыштарын, салааларын тудуштургаш, чадыр ышкаш тудуп аар ийик бе, авай? Ийе, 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 ол-дур ийин, оглум. Ам бо матпаадыр деп оюн база дыка солун. Холуң кайыл, оглум, салаалар-биле ойнаар бис. Бо, авай, бо. Ийе. Матпаадыр баштанзын, Бажы-Курлуг маназын, Ортаа-Мээрең одагланзын, Уваа-Шээжиң уруктазын, Биче-Мөөмей бүүрек, баар ок чүзүн чөөрген чаарган чыгзын. Арбай-хоор, арбай-хоор, адыжың эккел, оглум. Арбай-хоор, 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 арбай-хоор. Чуп-чудурук, пип-билек, кып-кыры, өбежин, чапчарын, кижиргенчиг колдуктар. Дыка солун оюн-дур аа, авай. Кижиниң колдуу дыка кижирген чүве шей, авай.